Keubeutulan na lôn inan lam acara nyoe, kareuna na program di geutanyoe ka neupeuék bendera nibak tanggai 4 nyoe. Jadi, oleh kareuna nyan, tapeugét saboh momen, jadi sigohlom, cita coba ilée peuék siôn kiban hi. Alhamdulillah, barô aman-aman mantong. Meunan. Nah, jadi kan uroe nyoe óh watée tapeuék meunan, judul jih peue, Peujuang Sie Kamèng. Meunyoe uroe nyoe di geutanyoe na leubeh raseuki bacut, tapi kamèng untuk tamusyawarah, peue masalah? Kan hana masalah nyan. Man nyang takheun meunan keupeue? Dan tapeugah lom lôn sampoe troh uroe nyoe kumat budé. Pat budé? Malian tapeugah lom óh watée teungeut droeneuh beureutoh. Lôn lam nanggroe, Teungku, hana lôn seuk meusihah pih. Lôn tamong Geurakan Aceh Merdeka nyan thon 98. Ha? Meunan peurdamaian lôn treun. Sampoe troh uroe nyoe hana kuseuk meusihah pih, mantong lam nanggroe inoe, dan hana lôn meupartai. Hana lôn meudong rot partai PA, rot partai nyoe, rot partai jih, hana, Teungku. Cuman bila mana na rakan-rakan geutanyoe, bansa geutanyoe uroe nyoe silap, tapeuingat, kon tanyét, kon tacela, kon tacaci maki. Tapeuingat, tapeutamong bacut-bacut lom keulayi ideologi nyan nyang ka krisis identiti, nyang ka ala irada nafsa. Kiban cara? Nyoe taseumiké, tameusapat, tamusyawarah. Bék awak droe neumangat inan cot boh neuh i luwa nanggroe, neupeugah nyoe neupeugah jih. Woe keunoe lam nanggroe, Teungku, neukalon kiban. Bék inan gong boh tapeugah haba. I luwa nanggroe, hana maya jeuet. Woe keunoe lam nanggroe, kalon nanggroe, kalon bansa. Kiban ka uroe nyoe? Soe salah? Droe ateueh uroe nyoe. Maka oleh kareuna nyan saban sabe lôn peugah uroe nyoe, meunyoe memang taneuk tamong dalam peujuangan, Teungku, sama lagée tanyoe taneuk tamong dalam seumeujid, Teungku. Tueng ie seumayang ilée, peusuci droe ilée. Meunyoe geutanyoe ka lheueh tatueng ie seumayang taduek dalam seumeujid uroe nyoe, adak hana taseumayang pih meureumpok pahala, na geukheun iktikaf. Takalon mantong nyan ureuëng seumayang pih tanyoe meupahala, Teungku. Meunyoe geutanyoe tatamong lam seumeujid, geutanyoe hana tatueng ie seumayang lom, peue makna uroe nyoe? Peue guna uroe nyoe? Maka jipeujuang gob peujuang geutanyoe. Hakikat merdeka hana tatuoh. Keunan ingat bahwa Aceh nyoe nah ngon Islam nyan hanjeuet meupisah, ibarat jasad deungon nyawöng. Nyoe ingat. Maka uroe nyoe kiban cara di geutanyoe taseumiké lam nanggroe uroe nyoe, ha, sebagaimana sumpah teuawai peudong dalam Allah. Oh, kira-kira uroe nyoe na rakan-rakan geutanyoe, na uroe nyoe peue Malik, peue ini, peue itu, peue soe sibarang kasoe uroe nyoe nyang ka dilanggeh ateueh sumpah nyan, nyan na roe ngon meukarong. Nyoe jeuet tapeuingat, tapeuingat, woe keunoe lam nanggroe peuingat. Kon takheun-kheun bak media, tameureumpok. Jak bak Malik Mahmud uroe nyoe, kiban peue ka kapeulaku. Jak bak Muzakir Manaf, peue nyang ka kapeulaku. Jak bak partai-partai, peue nyang ka kapeulaku. Nyoe lagée nyoe geukheun lé Malik. Beumeunan. Bék meuka taha haju. Tanyoe meukalam, tapi tanyoe mantong i luwa. Tanyoe meuhaba, tapi hai taba. Tanyoe meunarit, tapi hana meusambong bak indatu teuh. Berarti geutanyoe peugah. Peugah. Gah icok lé Jawa. Peue nyang tapeulaku lé geutanyoe inoe nanggroe ateueh, nyang cok untông teutab Jawa. Nyoe kheueh geukheun peugah. Maka uroe nyoe Teungku meutuwah, rakan lôn, syedara lôn, bansa lôn nyang meutuwah, nyang bahgia, nyang na di luwa nanggroe, pike beubeutôi-beutôi. Tieb-tieb nyang ka neumeukalam nyoe beutroh u dalam. Bék teumawök di luwa, ha, tanyoe meukalam. Tieb-tieb tameuhaba, beubeutôi-beutôi ék taba. Tieb-tieb tameunarit, beubeutôi-beutôi meuseunambong keupada indatu teuh. Nyoe kiban cara uroe nyoe.